Ach, was muss mer oft vun beese Kinner heere oder lese, so wie grad alleweil vun denne, wo sich Max un Moritz nenne. Die, wo iwwerall un alle Leit vor Narre halle un die, wo statt's doch besser wärre, liewerscht uf de Gass romplärre. Sei immer gaschtig zu die Leit, vor alle Dummheide bereit, Mensche ärgre, Tiere quäle, Ebbel, Käsche, Korge stehle. Des is vor denne viel bequemer un beileibe aach viel schenner, wie in de Kerch oder Schul fest zu sitze uf'm Stuhl. Awer wehe, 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 wann ich uf des Enn so seh, des war e schlimmes Ding gewiss, wie's denne gange is. Drum ewend hot mer ufgemaalt un ufgeschriebe alles, was se hen getriebe. Mancher gebt sich großi Mieh mit'm liebe Vetterviech, sicher wege dene Eier von die Vegel, die sei teier, un weil mer alle Gebott scheene Brote gfunne hot. Nodig nommt mer awer aach von dene Vettre, wo mer brauch, in e Kissje un e Deckje, weil se wärme uns im Bettje. Die Wisolge, alt un schepp, die wollt des alles werklich net. Dere ihre Hingel ware drei, un e Gigel stolz derbei. Max un Moritz denke hier, mache mer uns e klo Pläsier. De Plan von denne war net schlecht, die schneide sich e Brot zurecht. In vier Brogge jedes Stick, wie e klone Finger dick, binne se an lange Fäde, iwwer Kreiz e Stick an jede, un verlege se genau in den Hof von unserer Fra. Wo der Gigel des hot gsehe, fong der aach schun au zu krehe. Kikeriki, kikeriki, tak, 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 do kumme die. Do schluckt der Gigel un die Hingel e Stickje Brot von jedem Bindel. Awer nord beim Iwwerlege kunnt sich kaaner meh bewege. Die springe strack, die springe zwerch, des tut so weh, e bissje arch. Die flattre nuff un in die Heh, ach herrjei, herrjei, minei. Un von ganz owe von der Luft sterze se ufs Bämje druff. Am derre Ast mit große Schmerze hen die sich ufgehängt beim Sterze. So werd der Hals ganz lang un länger un denne ihre Gorgel zieht sich enger. Jedes lecht noch scharf e Ei, nodig kummt der Tod derbei. Die Wisolge in dem Haus heert von dem Krawall dort raus. Nausgetappt will alles wisse, hot awer s Maul weit ufgerisse. Dere dropse von die Aage Träne, all mei Hoffnung un mei Pläne, von mei Lewe scheenste Traum hängt do uf'm Äppelbaum. Oh, der Schrecke hot tief gsotze, des war gfährlich, bloß zu kotze. Ganz vertriebt, mit Sorje schwer, nommt se jetzt des Messer her un schneid die Tode, wo net strample, runner, dass se nemme bomple. Dormlich mit dem scheele Blick torgelt se ins Haus zurick.